waku ona ailyĩ ata nĩwe waku. Mũka ũsu, mwa syana isu syaku nĩ mbwe siilyĩ ata nĩsyo syaku. Na nũndũ nĩsyo syaku, ũkambĩĩa kũsiĩĩa na ndaĩa, ũkambĩĩa kwineeny'a na heshima, ũkambĩĩa kũsyĩtĩkĩla nĩ syaku. Mũkamba ĩweetĩkĩlaa syana syake, na akyambĩĩa kwilũnga o ũla ũndũ siendee na kwĩana. Nĩ ketha mwana ũũ ambĩĩa ũmesya kĩng'eyu, ndambĩĩa ũtw'ĩka mũtumĩa. Pu mũkamba ethĩa esĩ, mwana ũũ no asyaĩthie, na mwĩĩtu wakwa no asyae. Kũu mama akanengwa wĩa wa ũvundĩsya mwĩĩtu ũla ũndũ kwendaa ambĩĩa ũmesya nondo. Twĩvana Makidona? Kabisa. Mama akanengwa wĩa nĩ mũũme, fundĩsya mwĩĩtu waku. Nũndũ yu nĩwambĩĩa ũmesya nondo, nĩwatw'ĩka mũndũ mũka. Kũendaa ata? Ũmũtavye ũla ũndũ kũendaa, ũmũmanthĩe ngũa ila syaĩ syake, syĩndũ ila syake ũtonya ũtũmĩaa, ekalae nasyo. Nũndũ nyenda kaaĩswa ũkũka kwakwa e na nthakame. Mwanake akavundĩsw'a, ĩ, mwana ũyĩ, nĩ ketha ndũkasyaĩthie. Na ngakũtavya Makidona. Na ngakũtavya Makidona. Na ngĩtavya mũkamba. Timo. Andũ aingĩ mĩsyĩ mbingĩ yĩ thĩnanĩ ki. Nĩwĩsĩ kĩtumi Makidona? Nĩ kwĩthĩa twelikilye syana ino syathi syasya nza kana kala kaĩ kamatethya. Na yu, yĩla wesie ũkwata mũsyĩ, vooka kũsyawa syĩndũ itatethya mũsyĩ ũsu. Na kala kaĩ kamatethya kasyaiwe nza. Nĩtũkwĩsa ũneena ku, Makidona, syana, ũyũ na ona wĩ na nĩkasyiwe. 10. Na nĩkasyiwe, vekwatwa, no? Nĩnyie ũndũ ati wũ. Embwa mbeũ ĩla yaĩ, yu twasye kwa ngelekany'o. Ruben asyiwe nza. Tiwe first born. Yu, Isilaeli na Esau sya Ruben ndevo. Asyaĩtwe kũngĩ. Na nĩtũkwona ũmũnthĩ, aũme aingĩ me Esau sya kwoo syĩndũ itatetheka. Syana. Syĩta syana, syĩta syana, Bishop, syĩta syana, syĩndũ isu nĩ Nĩ syĩta syana, lakini ingĩ syĩta syĩndũ. Nĩ syĩta syĩndũ, nũndũ makosa nĩ methe. Makosa nĩ methe. Nũndũ mũndũ mũkono, kana mũndũ ũme ũyũ kakengwa nĩ wamanyie, syana ila ngasyaa nĩ syakwa. Ila ngasyaa, ka mbee kaĩte kwĩthĩa kwakwa, ka kelĩ, ka katatũ, mpaka ka mwiso kaĩte kwĩthĩa kwakwa. Nũndũ asu kĩla mũndũ, kala kana kaĩtawe na mũvango, Makidona. Na kĩla mwana ethĩaa na kĩla ũkakwatĩĩa nthĩnĩ wa mũsyĩ ũsu. Na ndavanasya ngyasya syana nĩsyalata, nĩnya.